ꓬꓲ ꓮ ꓠꓬꓲ ꓮ ꓐꓴ ꓧꓪ ꓧꓪ ꓣꓳ ꓟꓽ ꓟꓶ ꓡ ꓘꓳ ꓟ ꓟꓲ ꓮ ꓔꓲ ꓟꓶ ꓢꓳ ꓥ꓿ ꓣꓳ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓥꓳ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓕꓳ ꓶ ꓟꓽ ꓢꓳ ꓙꓽ ꓡ ꓘꓳ ꓟ ꓟꓽ ꓑꓯ ꓙꓽ ꓡ ꓘꓳ ꓟ ꓟꓲ ꓮ ꓔꓲ ꓤ ꓟꓶ ꓢꓳ꓿ ꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓮ ꓡꓲ ꓐ ꓡ ꓮ ꓡꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓥꓪ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓢꓳ ꓟꓶ ꓟ ꓥꓪ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓢꓷꓸ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ ꓤ ꓔꓯ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓑꓯꓹ ꓖꓶ ꓩꓴ ꓡ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓥꓪ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓐꓯ ꓟ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓮ ꓘꓶ ꓓꓻ ꓠꓬꓲ ꓮ ꓘꓶ ꓜꓽ ꓜꓲꓼ ꓠꓬꓲ ꓮ ꓘꓶ ꓢꓷꓸ ꓠꓬꓲ ꓗꓴ ꓠꓬꓲ ꓟꓽ ꓥ ꓥ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓥꓪ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓕꓳ ꓶ ꓔꓯ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓡꓯꓼ ꓢꓰ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓡ ꓢꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓙꓳ ꓡ ꓔꓬ ꓖꓳ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓚꓵ ꓚꓵ ꓢꓷꓸ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓫꓵ ꓥ ꓟ ꓣꓳ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓕꓳ ꓶ ꓔꓯ ꓢꓷꓸ ꓝꓲ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓙꓳ ꓟ ꓑꓶ ꓓꓴ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓑꓯꓹ ꓖꓶ ꓢꓳ ꓙꓽ ꓡ ꓘꓳ ꓩꓴ ꓡ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓥꓳ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬ ꓮ ꓟꓶ ꓣꓳ ꓙꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓟ ꓝꓸ ꓢꓳ ꓙꓲ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓡꓯ ꓐ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓘꓹ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓧꓶꓸ ꓕꓯ ꓣꓳ ꓗꓳꓸ ꓡ ꓕꓯ ꓢꓳ ꓙꓽ ꓡ ꓘꓳ ꓗꓷ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓙꓽ ꓮꓽ ꓙꓽ꓾ ꓙꓽ ꓰ ꓙꓰ꓾ ꓙꓽ ꓱ ꓙꓱ꓾ ꓙꓽ ꓲ ꓙꓲ꓾ ꓙꓽ ꓳ ꓙꓳ꓾ ꓙꓽ ꓴ ꓙꓴ꓾ ꓙꓽ ꓵ ꓙꓵ꓾ ꓙꓽ ꓪ ꓙꓪ꓾ ꓙꓽ ꓬ ꓙꓬ꓿ ꓝꓮꓲ ꓕꓲ ꓧꓪ꓾ ꓙꓽ ꓮꓽ ꓙꓽ꓾ ꓙꓽ ꓰ ꓙꓰ꓾ ꓙꓽ ꓱ ꓙꓱ꓾ ꓙꓽ ꓲ ꓙꓲ꓾ ꓙꓽ ꓳ ꓙꓳ꓾ ꓙꓽ ꓴ ꓙꓴ꓾ ꓙꓽ ꓵ ꓙꓵ꓾ ꓙꓽ ꓪ ꓙꓪ꓾ ꓙꓽ ꓬ ꓙꓬ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬ ꓮ ꓟꓶ ꓣꓳ ꓠꓯꓸ ꓘꓪ ꓗꓪ ꓟ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓢꓳ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓡꓯ꓿ ꓙꓽ ꓮꓽ ꓙꓽ꓾ ꓙꓽ ꓡꓯꓼ ꓡꓯ꓿ ꓙꓽ ꓰ ꓙꓰ꓾ ꓙꓰ ꓡꓯ꓿ ꓙꓽ ꓱ ꓙꓱ꓾ ꓙꓱ꓾ ꓙꓱ ꓒ꓿ ꓙꓽ ꓲ ꓙꓲ꓾ ꓙꓲˍ ꓡꓳ꓿ ꓙꓽ ꓳ ꓙꓳ꓾ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓙꓽ ꓴ ꓙꓴ꓾ ꓙꓴꓻ ꓣꓳ꓿ ꓙꓽ ꓵ ꓙꓵ꓾ ꓙꓵˍ ꓡꓳ꓿ ꓙꓽ ꓪꓽ ꓙꓪ ꓕꓲ ꓙꓪ꓿ ꓙꓽ ꓬ ꓙꓬ꓾ ꓙꓽ ꓝꓲ꓿ ꓙꓽ ꓡꓯꓼ ꓡꓯ꓾ ꓙꓰ ꓡꓯ꓾ ꓙꓱ꓾ ꓙꓲˍ ꓡꓳ꓾ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓾ ꓙꓴꓻ ꓣꓳ꓾ ꓙꓵˍ ꓡꓳ꓾ ꓕꓲ ꓙꓪ꓾ ꓙꓽ ꓝꓲ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓣꓳ ꓙꓲˍ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓡꓰ ꓙꓲˍ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓕꓲ ꓠꓬꓲꓽ ꓝꓳ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓢꓴ ꓐꓯ ꓥꓳ ꓡꓰ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓙꓲˍ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓙꓲˍ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓙꓲˍ ꓡꓳ꓿ ꓥ ꓙꓲˍ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓐꓰ ꓙꓲˍ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓪꓽ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓟ ꓥ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓥ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓫꓱꓸ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓙꓲˍ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓗꓹ ꓓꓰ ꓗꓹ ꓟꓬ ꓛꓲ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓥ ꓢꓲ ꓙꓲˍ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓳ ꓚꓲ ꓕꓲ ꓬꓳ ꓚꓲ ꓛꓲ ꓢꓷꓸ ꓛꓬ ꓛꓲ ꓐꓯˍ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓝꓮꓲ ꓠꓬ ꓙꓳˍ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓐꓰ ꓙꓳˍ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓥꓳꓽ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓥꓪ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓙꓳˍ ꓡꓳ ꓕꓲ ꓐꓯ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓥ ꓙꓳˍ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓚꓬꓴ ꓣꓳ ꓛꓲ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓙꓴꓻ ꓣꓳ ꓙꓴꓻ ꓣꓳ ꓙꓴˍ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓛꓬꓴ ꓓꓰ ꓛꓬꓴ ꓔꓴꓲ ꓓꓰ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓚꓲ ꓔ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓡꓯ ꓕꓲ ꓙꓪ ꓙꓽ ꓝꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬ ꓟꓶ ꓣꓳ ꓝꓮꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓙꓰ ꓡꓯ ꓚ꓾ ꓚ ꓰ ꓚꓰ꓾ ꓚ ꓱ ꓚꓱ ꓚ ꓲ ꓚꓲ꓾ ꓚ ꓳ ꓚꓳ꓾ ꓚ ꓴ ꓚꓴ꓾ ꓚ ꓵ ꓚꓵ꓾ ꓚ ꓶ ꓚꓷ꓾ ꓚ ꓪ ꓚꓪ꓾ ꓚ ꓬ ꓚꓬ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓠꓯꓸ ꓘꓪ ꓟ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓐꓯ ꓢꓳ ꓠꓬꓲ ꓓꓳ ꓬꓲ ꓡꓯ꓿ ꓚ ꓰ ꓚꓰ꓾ ꓚ ꓱ ꓚꓱ꓾ ꓚ ꓲ ꓚꓲ꓾ ꓚ ꓳ ꓚꓳ꓾ ꓚ ꓴ ꓚꓴ꓾ ꓚ ꓵ ꓚꓵ꓾ ꓚ ꓶ ꓚꓷ꓾ ꓚ ꓪ ꓚꓪ꓾ ꓚ ꓬ ꓚꓬ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓠꓯꓸ ꓘꓪ ꓟ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓐꓯ ꓢꓳ ꓠꓬꓲ ꓓꓳ ꓬꓲ ꓡꓯ꓿ ꓚ ꓰ ꓚꓰ꓾ ꓬꓲ ꓚꓰ꓾ ꓚ ꓱ ꓚꓱ꓾ ꓪꓴ ꓚꓱ꓾ ꓚ ꓲ ꓚꓲ꓾ ꓪꓽ ꓚꓲ꓾ ꓚ ꓳ ꓚꓳ꓾ ꓚꓳ ꓗꓸ ꓡꓯ꓾ ꓚ ꓴ ꓚꓴ꓾ ꓮ ꓡꓴ ꓚꓴ꓾ ꓚꓴ ꓡ ꓟ꓾ ꓬꓲ ꓙ ꓚꓴ ꓡ ꓟ꓾ ꓚ ꓵ ꓚꓵ꓾ ꓚ ꓵ ꓚꓵ꓾ ꓚꓵ ꓚꓵ ꓥꓳ꓾ ꓚ ꓶ ꓚꓷ꓾ ꓚꓷ ꓐ ꓠꓴ꓾ ꓚ ꓪ ꓚꓪ꓾ ꓚꓪ ꓧꓶ꓾ ꓚ ꓬ ꓚꓬ꓾ ꓚꓬ ꓡꓳ꓾ ꓚꓬ ꓔ ꓟ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓥꓪ ꓣꓳ ꓔꓬ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓟꓴ ꓗꓴ ꓢꓴ ꓐꓴ꓾ ꓕꓯ ꓟꓵ ꓢꓴ ꓐꓴ꓾ ꓝꓮꓲ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓫꓬ ꓫꓬ ꓒ ꓐꓴ꓾ ꓫꓬ ꓫꓬ ꓟ ꓐꓴ꓾ ꓔꓬ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓚꓬ ꓡꓳ ꓔꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓬꓲ ꓔꓬ ꓟ ꓙꓳ ꓡꓳ꓿ ꓥ ꓚꓬ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓮ ꓔꓲ ꓟ ꓑꓬꓱꓼ ꓛꓲ ꓥ ꓗꓴ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓗꓴ ꓟ ꓑꓳꓸ ꓓꓴ ꓚꓬ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓔꓬ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓫꓱ ꓡꓯ ꓗꓴ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓚꓲ ꓔ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓡꓯ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓝꓮꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓛ꓾ ꓛ ꓯ ꓛꓯ꓾ ꓛ ꓰ ꓛꓰ꓾ ꓛ ꓱ ꓛꓱ꓾ ꓛ ꓲ ꓛꓲ꓾ ꓛ ꓳ ꓛꓳ꓾ ꓛ ꓴ ꓛꓴ꓾ ꓛ ꓵ ꓛꓵ꓾ ꓛ ꓶ ꓛꓶ꓾ ꓛ ꓪ ꓛꓪ꓾ ꓛ ꓬ ꓛꓬ꓾ ꓛ ꓯ ꓛꓯ꓾ ꓛ ꓰ ꓛꓰ꓾ ꓛ ꓱ ꓛꓱ꓾ ꓛ ꓲ ꓛꓲ꓾ ꓛ ꓳ ꓛꓳ꓾ ꓛ ꓴ ꓛꓴ꓾ ꓛ ꓵ ꓛꓵ꓾ ꓛ ꓶ ꓛꓶ꓾ ꓛ ꓪ ꓛꓪ꓾ ꓛ ꓬ ꓛꓬ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓠꓯꓸ ꓘꓪ ꓟ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓢꓳ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓡꓯ꓿ ꓛ ꓯ ꓛꓯ꓾ ꓛꓯ ꓡꓯ꓾ ꓓꓯ ꓡꓯ ꓔꓯ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓛ ꓰ ꓛꓰ꓾ ꓛꓰ ꓙꓳ꓿ ꓛ ꓱ ꓛꓱ꓾ ꓡꓯ ꓒꓯꓹ ꓛꓱ꓿ ꓛ ꓲ ꓛꓲ꓾ ꓛꓲ ꓬꓳ꓾ ꓛꓲ ꓡꓺꓳ꓿ ꓛ ꓳ ꓛꓳ꓾ ꓛꓳ ꓫꓱ꓿ ꓛ ꓴ ꓛꓴ꓾ ꓛꓴ ꓔꓲ ꓖꓴ꓾ ꓛ ꓵ ꓛꓵ꓾ ꓮ ꓕꓽ ꓛꓵ꓾ ꓛ ꓶ ꓛꓷ꓾ ꓛꓷꓼ ꓡꓱꓸ ꓙꓳ꓾ ꓛ ꓪ ꓛꓪ꓾ ꓛꓪ ꓛꓪ꓿ ꓣꓳ ꓠꓬꓲ ꓢꓳ ꓚꓱꓹ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓡꓯ ꓥ꓾ ꓣꓳ ꓢꓯꓸ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓲ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓫꓬꓸ ꓖꓶˍ ꓟ ꓐꓰ ꓑꓶ ꓖꓶˍ ꓟ ꓐꓹ ꓖꓶˍ ꓟ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓣꓱꓽ ꓬꓰ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓡꓯ꓿ ꓥꓪ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓑꓯꓹ ꓶ ꓡꓯꓽ ꓘꓳˍ ꓟ ꓢꓳ ꓡꓯꓽ ꓘꓳˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓟ ꓙꓳ ꓐꓷˍ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓥ ꓟꓲ ꓥꓪ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓢꓯꓸ ꓐꓰ ꓓꓴꓸ ꓓꓴꓸ ꓤ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓫꓬꓻ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓚꓰꓹ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓩꓴ ꓡꓯ ꓥ꓿ ꓫꓬꓹ ꓔꓱꓹ ꓖꓶ ꓡꓯ ꓗꓳꓹ ꓟꓯꓸ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓕꓳ ꓶ ꓐꓳˍ ꓟ ꓡꓰ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓟꓽ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓡ ꓥ꓿ ꓮꓽ ꓬꓹ ꓟꓽ ꓑꓲ ꓡ ꓥꓪ ꓐꓳ ꓓꓴ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓫꓬꓹ ꓕꓱ ꓩꓴ ꓡꓯ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓥꓳꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓕꓳ ꓶ ꓕꓱ ꓟ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓢꓷꓸ ꓡꓰ ꓗꓴꓷꓼ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓫꓬꓹ ꓕꓵꓼ ꓡꓯ ꓥ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓪꓴꓸ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓡ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓧꓪ ꓧꓪ꓿